Let's speak Anishinaabe a little bit, 507. Ambe Anishinaabemdaa bangii, 507. Bezhig: Aanii, mino-gizheb. Niizh: Aaniish enokiiyan nongo? Nswi: Nongo gizheb nii-paa-zhaa Baajwanaang. Niiwin: Nii-nbwaachaa Maalii. Naanan: Oo, mii na go geget? Ngodwaaswi: Enh, ga-o-nbwaachaa kwezenzhish. Niizhwaaswi: Aanii Maalii. Nshwaaswi: Aanii Jaaj. Zhaangswi: Aaniish e-paa-nankiiyin nongo? 10: Oo, gda-bi-gwejmin. 11: Gishpin wii-paa-wiijiiwyin Sagamok. 12: Nahaaw, ga-paa-wiijiiwin. 13: Mii dash kwezensag gii-ni-zhaawaad Sagamok.